Ha ripengrang, sakantiko rimchaksoa ia Follow Till Target channel-ona. Da·o na·simang nikna gita man·taienga Follow Till Target channel-ko. Unimina ripengrang na·simang date-ko name dakemina nirangbo, ian 20, 3 month, 2026 ong·enga. Ian video-de na·simangna Friday-na ong·enga ripengrang mo, Sukrobar salna ong·enga. Unimina na·simang Sukrobar salna jekon anga target-o ra·baengachim, na·simang bon·e niangode, skip ka·gija niangode, jekon target ong·e anga on·enga ukon na·simang ma·sina gita man·gen ripengrang mo. Unode an·ching skangba previous result-rangko nienba ra·angchenggen mo. Da·ode ian first round-ni aro ian second round-ni gimikko nianggen mo. First round-o baita nambalko kal·aha ripengrang? Ian 23-ko kal·aha. Second round-ode baita nambalko kal·aha? 1 aro 5 mo, ian 15-ko kal·aha. Da·ode ripengrang na·simana ian anga house line-osa ia 3-ko on·ata ripengrang mo, ultasa ong·aijok mo. Nikemina ian YouTube channel-o jerangnan anga on·atachim gimiknan on·tisa dal·ni bakode success ong·angna gita man·jaha ripengrang. Indiba jean ango membership join ka·a, ian single house ending-o join ka·giparang namen success ong·ako man·taiaha. Maina anga bisongna ian 3-ko on·attaiaha mo. Bisongna single house aro ending-o namen success ong·aha. 99.9% success ong·angaha ripengrang mo. Badiao success ong·animing mitamrangde ma·sijanaba donga. Anga na·simna live proof nisokanggen ripengrang mo. Ni ra·angbo. Da·ode ni ra·angbo ripengrang, iade WhatsApp group-o join ka·giparang ong·a mo. Ian 500 fees-ko gamemina join ka·giparangna anga namen on·attaiaha. Na·simang ni ra·angbo, ian single house ending anga bisongna ian 3-ko on·atenbani, first round-o ian 23-ko kal·atenba, ian 100% successful-ko man·aha. Nikemina second round-o anga joljol bisongna on·attaijok, ian 23 FR kal·manani ja·mano ian 4 bajini minit 16 PM-o on·atahabo. Na·simang time-koba niangbo, iano ra·na namen somai dongkuenga second round-ko ra·na gita. Unon anga maiko on·ataha, iano SR maiko on·ataha? 15 ba 51-ko try ka·china ripengska dake aganataha ripengrang mo, try ka·bo, ra·china gita aganataha. Da·ode mai dakahana ripengrang, na·simang nikna gita man·a ian SR-o ian 15 kal·aha. Da·ode 100% successful ong·aha or members ian WhatsApp group-o join ka·giparangna. Indiba YouTube channel-o join ka·giparangna on·tisa on·attaina gita anga man·dikani gimin on·atjajok. Maina ian first round-o 23 kal·ani bidingo ian 15 number-ko ba 15 ong·jaode ian 51 number-ko kal·na nangao ga·aka inenbani bisongna joljol anga ian 4 bajini minit 16-o, ian 4 baji 16 minit PM-o anga on·atenba bisongna result-ko 100% success ong·emingna namen on·atna gita man·enmingna sakantinan iano big big congratulation membership-rangna aganatjolaiaha mo. Andikemina jerangan man·rika comment ka·atpaode na·simang nambegen ripengrang mo. Da·ode joljol ian ong·a level 1-o join ka·giparangna single house ending 3-ko on·ata. Ian YouTube channel-o jerangan join ka·achim FR-o ian 23 kal·emna bisongna 100% result-ko success ong·e man·angaha ripengrang mo. Da·ode ripengrang na·simna live proof nisokataha, jerangan WhatsApp group-o join ka·na ska join ka·na gita man·gen, single house ending-na join ka·genma, ma guti baksana join ka·genma, na·simang nigrikemna join ka·angna gita man·gen ripengrang mo. Da·ode an·ching joljol ian 20 date-na house aro ending-rangko name dakemina nie ra·anggen ripengrang mo. Na·simang name dakemina nie ra·rikbo. House line mo, house line, iano ending line ong·gen mo. House line-ni gita anga mai house-ko man·enga? Iano 9 house aro 0 house-ko man·aha. Iano 5 ending andikemingna 0 ending-kon angade man·aha ripengrang, na·sima iako exchange ka·e kal·na nangao ga·akenga. Ianoni exchange number-rangara badia gutirang important ong·enga, hai na·simangba nie ra·rikbo ripengrang mo. 90, 05 aro 00, uni ja·manode badia guti important ong·skaenga ripengrang, iano 09 ba important ong·enga ne. Nimna ripengrang na·simna ge·bri gutiko select ka·e on·engon, na·simang iako kal·angtaibo first round aro ian second round-ni biapo. Unigimin na·simang iako screenshot ka·emna noto gatemna rakkibo ripengrangmo. Iako nimanani ja·mano an·chingde joljol hit gutiko nienba ra·angskagen. Jerangan ian game code-ko man·na skengachim ripengrang. Game code-ko man·na skenchim ong·ode na·sima ia Smart Teer Target channel-o on·enga. Unona na·simang re·angeming salanti nina gita man·gen. Game code daily success ong·enga ne. Na·simang niemingna kal·na gita man·gen. Smart Teer Target channel-ona re·angemingna na·simang niroke bomo. Da·ode na·simang ian hit gutiko nienba ra·rikskaboha ripengrangmo. Hit gutio mai gutirangko na·simna ra·baenga, skanggipa iano on·atenga 57 aro repeat on·atenga 23, dake minade 90 aro ian 50, 47, 27. Da·ode ripengrang na·simangna anga ian hit gutiko on·atengon, na·sima iako first round aro ian second round-o kal·angtaina gita man·genmo. Ianoni guti baderang important ong·enga. Na·simangna already 90 aro 50-kode crossing line-o on·atahamo, already iakode completely ong·aha mo. 90 aro ian 50-kode na·simna crossing line-o on·ataha ripengrang, unigimin na·simna iako important ong·e ra·e bojokmo. Nikimna ianoni important gutirangara badia ong·skaengachim iano 57, 23 aro badia guti ong·skaengachim iano 27 ong·enga ne. Da·ode na·simang apsan dake iakoba screenshot ka·emna noto gate rakkibo, je dakode na·simang kal·angtaina gita man·gen, FR aro NS aro mo. Na·simni target-o badeako na·simang match ong·e nikenga, na·simang nigrikemna kal·angaiboha ripengrangmo. Da·ode iako niangani ja·mano an·chingde re·anggen next normal number-ona mo. Da·ode iano ong·skaengaha normal number mo. Normal number-o na·simana ra·baenga iano 05 mo, 05-koba na·simna already on·aha. Gutide komiaenga jokmo. 73, 93, 76, 25, 82. Da·ode ia normal number-oniko na·simang kal·angtaina gita man·gen, first round aro ian second round-ni biapo ripengrang. Unigimin na·simangna ianoba round circle ka·e on·ataigen, bade guti important ong·enga mo. 25 important guti, 76 important guti ong·enga ripengrang, aro uni ja·manode bade guti iano important ong·skaengachim, iano 73 important guti ong·enga. Indiba na·simni target-o badiako na·simang namnike nikenga. Na·simang an·tangtang choose ka·emna kal·angtaina gita man·gen ripengrang, iakon first round aro second round-ni biapo. Da·ode na·simang iako nirik man·aha ong·ode apsan dake screenshot ka·emna noto gate rakkitaiboha, je dakode na·simang ia normal number-nikoba altu bimina nie ra·na gita man·gen ripengrangmo. Da·ode jeran ma·sirja gital dake nitaiabohamo. Nikimna jerangan ia angni video-ko niengachim na·simang like ka·emingna na·simni ripengskanaba share ka·angbo ripengrangmo. Aro gital ong·e sokbagenchim ong·ode ia angni channel-ko subscribe ka·enba bell icon-ko ia all-o press ka·e donangbo. Je dakode gital gital video ba gital gital notification-rangko na·simang man·sotaitaina gita man·gen ripengrangmo. Ningna jerangan ia angni video-ko bon·ana chakchikemina nisoachim, nisingba sakantikon pilakkon ia angni video bon·anio sakantikon mitelbejok, name dake kal·anchimbo sakantinan all the best.